Mi kú dó hwemɛ sia mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Fɔngbe gan xo, bɔ lě mi ko tunwun gbɔn é, gan xo jɛ́n, xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ yí nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ yí ɔ́, mi nɔ ɖu le tɔn dó Fɔngbe mɛ. Mǐ ko sɛ yě kplé, bó ko sɛ jɛ kɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi hwɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé High Tech World kpódó Africa Celebrate School ɔ́, yě dɛ din ɔ́, yě nɔ bǔ bó dó alɔ wěma ɖokpó ɔ́ mɛ, nú yě nǎ sixú wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ ɖo wǎ tɔn mɛ, bɔ wá nyí nǔ e sín ali nu lɛ́ɛ dó wɛ zɔ́n bɔ è d'alɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn, yě o gbɛ̌ta ɖaxó ɖaxó we énɛ́ lɛ́ɛ é nɛ́. Nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn, ani wɛ zɔ́n bɔ è ka dó alɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ a jí ɔ́, mi ná ɖu le tɔn nú é wá yi hwenu. Hɔn e hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě nɔ yi azǎngagbe tɛgbɛ ɔ́, sɔ yi e hɔn wá yi ɔ́, yě yi mɛ lo ɔ́, sɔ tɔn é gbɔn vo kpɛɖé. Wilfried Léandre Houngbédji é ɖɔ lé togán Patrice Talon e ná jó gǎnzinkpo dó zǎn ɖé din kpódó togán e to kplé bó sɔ́ ɖo sɔ́mi sɔ́mi e bló wá yi é kpó ɔ́, yě bǐ byɔ́ xɔsá ɔ́ zɛ̌nzɛ̌n dó gbɔn é ɔ́, lě e sɔ tɔn nyí gbɔn é kpódó gbeta ɖé ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖó énɛ́ ɖésú sín ogbe nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Énɛ́ mi ná tunwun lé hɔn e hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě yi sɔ é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. Léandre Wilfried Houngbédji e nyí gbeyíɖɔ acɛkpa tɔn é ɔ́, é ɖɔ xó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé kplé énɛ́ e togán ɔ́ kpódó hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ e nɔ́ bló é ɔ́, o tɛgbɛ gbe tɔn, sɔ tɔn é gbɔn vo kpɛɖé. Ðěe mǐ ná xɔ, é yí xó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖo tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ ɖɔ hɔn e è nɔ́ yi tɛgbɛ lɛ́ɛ é ɔ́, sɔ tɔn é gbɔn vo ɔ́ ná jɛ dǐndín jí, ɖó mǐ ná xɔ tɛɖɛ̌ jí céɖécéɖé ɖɔ mɛ jí lé awǎjijɛ mɛ é wɛ blǒ o kplé sɔ tɔn dó ɖé jí, bɔ xomɛhunhun, alɔ ná mɛ ɖé, nǔkíko é wɛ nɔ ayǐ ɔ́ jí ɖo fínɛ́ sɔ, ɖɔ hwɛ̌ ɔ́ lé togán Patrice Talon e zǎn ɖé din é ná jó gǎnzinkpo dó é kpódó togán sísí jɛxá Romuald Wadagni e to kplé bó sɔ́ ɖo sɔ́mi sɔ́mi mǐ bló wá yi, bɔ é nyí togán tɔn ɖo Lidosun sín azǎn wegɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ é ma ko yí gǎn ná sí ǎ é, yě we lɛ́ɛ ɔ́, yě byɔ́ xɔsá zɛ̌nzɛ̌n ɖé jí. Hǔn ée yě byɔ́ xɔsá zɛ̌nzɛ̌n ɔ́, tito mɛ vo nɛ́ wá nɛ́, o togán yɔ̌yɔ́ ée to kplé bó sɔ́ din é ɔ́, é jínjɔ́n ayǐ ɖo aɖisí mɛ nú togán xóxó, mǐ ní ɖɔ mɔ̌ hwɛ̌ mɛ, Patrice Talon kpá, togán sísí ɔ́ nɛ́ kpá ɖé jí. Hǔn yě mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, webɔ webɔ ɔ́, lě e tito lɛ́ɛ ná nyí gbɔn é ɖo kplé mɔ̌hunkɔtɔn sín donu é, lě e è nǎ sixú kɛ nu dó nǔɖé nǔɖé gbɔn é ɔ́, webɔ webɔ é mɛ è nɔ kɔn. Hǔn ée tɛ́ byɔ́ xɔsá hwɛhwɛ yě mɛ we lɛ́ɛ é ɔ́, é ko nyí nǔkíko, awǎjijɛ, xomɛhunhun káká bɔ yě tɛ xo alɔ ná nɔ, bɔ é nyí awǎjijɛ sín nǔ. Yě mɛ we lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ ɔ́, nǔ e wú è kɛ nu dó fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wa azɔ̌ ɔ́ bǐ xwíí dó o kpɔ́ ɖé jí. Gosín énɛ́ ɔ́ jí, é zɔn d'é wú bó wá kɛ nu dó sɔ́mi sɔ́mi mǐ bló wá yi wú, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó acɛkpa ɔ́ é kpa gbe nú toví lɛ́ɛ ɖésú mɛ. Ðó nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e é to ɖo xwe 10 mɛ hwenu e acɛkpa Patrice Talon tɔn é nɔ fínɛ́ é ɔ́, acɛkpa kanwɛ́n tɔn énɛ́ ɔ́, é to nǔ gěgé bɔ nǔ gěgé ɖyɔ́, ɖo tají ɔ́ sɔ́mi sɔ́mi sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ ɖé jí. Hǔn o wěma e toví lɛ́ɛ yě tɔ́n bó wá yi sɔ́ dó gbǎ ɖo fí vodúngbe nɛ́ ɔ́ é lé ɔ́, é xlɛ́ vaan ɖɔ mɛ jí lé tito mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́ lé yě mɔ nukúnnú jɛ wú lǒ din bó yí gbe ná bó xlɛ́ gan ɖo o gbǎ lɛ́ɛ mɛ ɖé jí. Hǔn yě tɔ́n sukpɔ́ bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ é hun xomɛ nú mɛ ɖésú, hun nú acɛkpa bɔ yě dó gbe tɔn o toví tosi lɛ́ɛ. Hǔn mi tɔ́n bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ, azɔ̌ e mɛ ɖé mɛ ɖé wa ɖo ayǐ ɔ́ jí é káká bɔ sinkɔn yětɔn sín mɛ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó mɔ kɛ́n tɔn lě e jɛxá gbɔn é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé Romuald Wadagni ɖésú ée yě nɔ bǔ bó yě mɔ ɖɔ lé yě mɛ ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpa kpó ɔ́ lé è nǎ sixú ɖe mɛ lě bɔ é wɛ ná nyí togán ɖo sɔ e wá é bó ná sɔ́ dó jǐ é ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ toví lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě yí wǎn ná, lě e yě sukpɔ́ bó nyi ahwan ɖo gǔdo tɔn gbɔn, lě e yě jɛ hun ɖó ta tɔn mɛ gbɔn káká bó lɛ́ yi ɖe xlɛ́ ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín azǎngbe ɔ́, lé é xlɛ́ vaan ɖɔ mɛ jí lé yě nyí o wǎn nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn é gbɔn fí bó dó o gbe tɔn toví lɛ́ɛ ɖé jí. Wilfried Léandre Houngbédji sín xó ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná ɖɔ. Kplé ɖokpó énɛ́ e è blǒ ɖo sɔ yi hɔn wá yi nɛ́ é ɔ́, yě sɔ́ o gbeta ɖěvo ɖěvo. To mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mi ma mɔ ɖɔ lé toxo hunnukún mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ mɔ wěkwín ɖé lɛ́ɛ, bɔ wěkwín ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ a nɔ ná xá ɖó kɔ́nna ɖé mɛ abǐ ali ɖé jí ɔ́, è nɔ mɔ bɔ è nɔ wlán wěkwín ɔ́ bɔ é nɔ ɖo aga. Bɔ Wilfried Léandre Houngbédji é tínmɛ ɖɔ lé kplé nɛ́ e è blǒ sɔ yi ɔ́, è sɔ́ gbeta bó ná lɛ́ vɔ́ ɖe nyǐ ali lɛ́ɛ kpódó hɔntogbó lɛ́ɛ kpó alɔkpa vo. Donc è nɔ bló káká bɔ xwé ɖé lɛ́ɛ sín nukɔn è nɔ wá mɔ wěkwín ɖé lɛ́ɛ ɖo hɔntogbó lɛ́ɛ kpá, cɔ́fu ɖé lɛ́ɛ kpá, ali ɖé lɛ́ɛ jí, bɔ è nɔ wlán ɖó dǒ wú. A jɛ xá ɔ́, è nɔ tunwun lé ali xixa mɛ tɔn lě ɔ́, xixa lě wɛ nyí bɔ wěkwín ɔ́ nɔ ɖo fínɛ́. Nɛ́ ɔ́ din ɔ́ lé è nǎ vɔ́ bló kpé gbɔn fí gěgé. Fítɛ́ tɛ́ è ka ná bló gbɔn lo a jí bɔ é ka ná gbɔn vo nú ɖěe ko bló gbɔn ɖ'ayǐ é? Élɔ́ din ɔ́ lé toxo hunnukún mǐtɔn ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ mɛ e è xo kplé bó ylɔ́ ɖɔ Grand Nokoué mɛ. É byɔ́ Agbǒmɛ Káláví, Kútɔ́nú, Glexwé sín toxo ɔ́, Xɔgbónu kpódó Sɛmɛ Kpojí kpó, din è nǎ sɔ́ Parakou sín toxo ɔ́ sɔ́ gɔ́ ná, ɖó toxo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ sukpɔ́ ɖ'é mɛ, bɔ xɔ gbígbá ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ é ɖo fɔ́n bó ɖo nukɔn yi bó ɖo jijɛ jí wɛ, hǔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ è nǎ yá wǔ hwlɛ́n dó, bó vɔ́ akpáxwé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bló ɖó énɛ́ lɛ́ɛ nɛ́. Mɛ ɖaxó Wilfried Léandre Houngbédji é nyí gbe ɖó acɛkpikpa tɔn é ɔ́, kplé e acɛkpikpa ɔ́ bló ɖo fínɛ́ é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é zɔ́n jí bó ɖó gbe tɔn káká sɔ́ yi ɖó. Hǔn mǐ se énɛ́ é ɔ́, mǐ se nǔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ lɛ́ kɔ wá xɔsá fí, mǐ ná tɛ́n kpɔ́n ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, kézézán ɖokpó tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí, bɔ kézézán énɛ́ ɔ́, ayǐkúngban tamɛ kpódó nǔ e nyí kɛ́nú mǐtɔn lɛ́ɛ kpó nya xɛ ɖ'é jí sín ali nu wɛ é ɖe. Lidosun ɔ́ sín azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe tɛgbɛ lɛ́ɛ é wɛ è nɔ sɔ́ kézézán énɛ́ ɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bó nɔ́ lin tamɛ dó ayǐkúngban sín xó, nɛ̌ è ka sixú nya xɛ ɖo ayǐkúngban wú bɔ é ná ji ɖagbe bó ɖe nǔɖuɖu ɖagbe tɔ́n, nǔ e nyí nǔ tají bɔ é zɔ́n bɔ è nɔ sɔ́ kézézán nɛ́ ɖó te nɛ́. Ɖěe yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín gbɔn jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔgbó ɔ́ lé ayǐkúngban xó wɛ è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo kézézán mɔ̌hunkɔtɔn sín yɛkan mɛ, bɔ è sɔ́ ɖó te ɔ́, ayǐkúngban xó ɔ́ mɛ ɔ́ tɔn, ayǐkúngban nɔ ɖó adingban ǎ, nǔɖěbǔ e ɖo ayǐkúngban jí tɛnmɛ tɛnmɛ, è nya xɛ ɖ'é jí jɛ́n wɛ nyí ɔ́, ɖagbe jí nɔ nyí. Folówa mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, kanlin wɛ a, nǔ e mǐ nɔ bló ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí bǐ xwíí ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé dandan mɛ ɔ́, è ɖǒ ná nya xɛ ɖo ayǐkúngban ɔ́, ɖó è sɔ́ atínví ɖé dó dǒ vlafo nɛ́ ɔ́ din ɔ́, é nɔ bɛ́ susu dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌. Nú ayǐkúngban ɔ́ è ma ka lé be ná, bónú ée jí wɛ mǐ ko ɖe lě bɔ é nyí gblagadá, è ma nya xɛ ɖ'é jí, bɔ é sixú ná ɖe jinukún ɖagbe tɔ́n ǎ ɔ́, hǔn é ná nyí akú gláglágla bó ná xú gláglágla bɔ sin ná hán. Hǔn è ɖǒ ná lé be ná, lě e é ɖe gbɔn fínɛ́ din nɛ́ ɔ́, é nylá ɖésú, bɔ é ka jɛ hwe lɛ́ɛ bónú é xú bǐ glágla, hwetɛ́nu é ka ná ná jǐ ɖagbe dó wá jí? Mɛ ɖě dó zo nǔ ɖo dě ɔ́, mɛ ɖě ná kɔn zunkɔ́ dó dě, mɛ ɖě kplé nǔɖé ɖo dě ɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, mǐ ɖo nyla dó wa dó ayǐkúngban ɔ́ jí wɛ. Ayǐkúngban ɔ́, mǐ ka mɔ̌ bló wɛ, hwetɛ́nu é ka ná ɖe jǐ ɖagbe tɔ́n, bɔ è sɔ́ nǔ dó dǒ lɛ́ɛ ná tɔ́n bó ná nyí ama mú fɛɛn bó ná nyɔ́ kpɔ́n, bó ná sixú lɛ́ nyí nǔɖuɖu flɔ́ bɔ mǐ ná ɖu a jí? Glesi lɛ gle ɔ́, é ná sixú mɔ nǔ ɖagbe bɔ é ná tɔ́n sín ayǐkúngban ɔ́ mɛ a jí? Hǔn kézézán mɔ̌hunkɔtɔn, è sɔ́ ɖó te bónú mǐ ní ɖyɔ́ jijɔ. Nǔgbó wɛ, kɛ́nú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo walɔ húzú wɛ nǔgbó, ayǐglɔ́nú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo walɔ húzú wɛ, dɔkun mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e lɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo walɔ húzú wɛ, hwenu e mǐ ɖe yovó ɖɔ changement climatique, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná ba ayixa d'é wú bó ná to alɔkpa ɖé káká bɔ ayǐkúngban e è ɖɔ é ɔ́, é kún nɔ ɖó adingban gbe ɖokpó, mǐ nya xɛ ɖ'é jí, bó lé be ná jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nǔɖěbǔ yi do tɔn mɛ ɔ́, é ɖó ná ɖe nǔɖuɖu bó ná ɖe jinukún sínsɛ́n ɖagbe tɔ́n ɖ'é jí. Hǔn dandan mɛ wɛ nyí bɔ nǔ e mǐ nɔ dó sin dó ayǐkúngban wú cóbɔ é nɔ dɛ bó nɔ nɔ, nǔ énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖe alɔ kpo ná, bó ná nɔ zán walɔ ɖagbe sɛ́ dó ayǐkúngban jí, énɛ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖó nukún nǔ ɖagbe sín ayǐkúngban lanmɛ. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Un ɖo ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí lé kancícá yaɖéyaɖé ɖé tíin din ɖo Hi-Tech World kpódó Africa Celebrates Awɔnlin sín tɛ́ntin. Nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sɔ e hɔn wá yi ɔ́, é wɛ yě bló bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn, bɔ é jínjɔ́n wǎ to mɛ wá nyɔ́ nǔ sín ali nu. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, mǐ ná ɖó gbe tɔn mi nǔ e ɖɔ è ɖe fínɛ́ é ɔ́. Jɔhɔn yaɖéyaɖé ɖěvo wɛ mɛ, lě e yě nukɔntɔ́ we lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ gbɔn mi ɖo fínɛ́ mɔ din nɛ́ ɔ́, lě e yě tó gbɔn é nɛ́ mɛ, bɔ nǔ e xó ɖɔ è ɖe é ɔ́, Hi-Tech World kpódó Africa Celebrates kpó é wɛ sixú jínjɔ́n ayǐ bó to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, dó alɔ wěma ɖokpó ɔ́ mɛ. Ani wěma mɛ a jí ɔ́, mi ná tuun ɖɔ lě e wǎ to mɛ wá nyɔ́ nǔ sín ali nu è ɖǒ ná sɔ́ dó ajo, bɔ è ka ɖó ná sɔ́ dó ajo é ɔ́, tito mɛ bɔ è nɔ bló. Hǔn nǔ e xó ɖɔ è ɖe din, è ko hun nǔ sín nu ɖo avivɔsun xwe e mǐ dó gǔdo wá yi sín azǎn tɔn 14gɔ́ gbe ɖokpó ɖo Abuja, Awɔnlin sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Hǔn Hi-Tech World ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jí lé émí ná sixú nɔ kpɔ́ bó wa nǔ kpódó Africa Celebrates ɔ́ kpó. Hǔn è to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí káká ɖo fínɛ́ é ɔ́, è nyi kan ná, ɖó Hi-Tech World ɔ́, gbɛ̌ta ɖaxó ɖé wɛ nyí mɛ. Bó nyí gɔnu ɖaxó ɖé bó nɔ́ sixú kpé nukún dó wǎ to mɛ wá nyɔ́ nǔ xó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, ɖo tají ɔ́ mɛwigbe jí. Hǔn è ko nyi kan nú akpáxwé ɖé, bɔ akpáxwé e è nyi kan ná é ɔ́, Union africaine sín azinkan jí wɛ è blǒ ɖe ɖo Addis-Abeba, Éthiopie sín to ɔ́ mɛ, ɖo zǒsun xwe e mǐ dó gǔdo wá yi é tɔn mɛ. Gǎn e kpacɛ nú Hi-Tech World é ɔ́, é yí xó ɖɔ, Fredine Bourahima, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó xomɛ hun émí lɛ́ɛ, émí ɖ'é mɛ jí, émí hun xomɛ ɖésú titewungbe, azǎn ɖaxó ɔ́ nyí azǎn égbé tɔn nú émí, ɖɔ nǔgbó mɛwigbe jí ɔ́, azɔ̌ wa ɖó kpɔ́ nɔ vɛ́ wǔ titewungbe. Lo ɔ́, émí lɛ́ɛ ɔ́, émí nɔ wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ kpódó mɛɖaxó Lexy Mojo-Eyes kpó, ɖó é ɖíe ɖo akpá émítɔn din. Azɔ̌ e è ka ná wa ɖo fínɛ́ nyí azɔ̌ ɖaxó ɖé jí, ɖɔ mɛɖaxó e ɖo akpá émítɔn ɖo mɔ élɔ́ din ɔ́ lé nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖokpó nu wɛ é ɖe, bɔ é nɔ wa nǔ ɖó kpɔ́ kpódó Union africaine kpó, é nɔ wa nǔ ɖó kpɔ́ kpódó gbɛ̌ta ɖaxó ɖaxó kpó ɖo mɛwigbe jí káká sɔ́ yi togǔdo jí, hǔn è nǎ nɔ sixú nɔ kpɔ́ bó alɔ alɔ mɛ, bó wa nǔ ɖo mɛwigbe ɔ́ jí, bɔ nǔ e mǐ ɖó bɔ é nyɔ́ kpɔ́n ɖo mɛwigbe jí lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ nǔ lɛ́ɛ dó ajo. É wɛ nyí wǎ to mɛ wá nyɔ́ nǔ, yovó ɖɔ tourisme, sín ali nu ɖé jí. È ko ɖo azɔ̌ wa élɔ́, Africa Celebrates ɔ́ sín xwe 6 ɖíe ɖokpó. Hǔn nǔ e kɔn è ɖe bó jínjɔ́n ayǐ d'é wú sɔ, mǐ ɖɔ nú mi énɛ́ ɔ́, nǔwiwa wɛ é nyí, bɔ è ɖo bǐbló wɛ. Hǔn hwɛndonú mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, nǔ e nyí yi bo wá sín ali nu, bɔ è nǎ sixú sɔ́ dó ajo é wɛ a, nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ, hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí dɔkun dodó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó nǔ ɖěvo ɖěvo kpó ɔ́, é wɛ è nɔ sɔ́ ɖó ajo. Din ɔ́, HITECH World ɔ́, étɛ́ ka ɖo nǎ hɛn wá nú Africa Celebrate ɔ́ tawun wɛ a jí ɔ́, mɛ ɖaxó dó zǒgbé jí ɖɔ mɛ jí lé. Nǔgbó wɛ káká wá xwe ɖě ɔ́ mɛ din ɔ́, ɖɔ wǎ to e mi wá nyi nǔ sín ali nu ɔ́, é kún ɖo tito mɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo tɔn ɖ'ayǐ ó ɖé jí. Amɔ̌ din ɔ́, ée yě dó alɔ wěma ɖokpó ɔ́ mɛ, bó ka kpɔ́n mɛ agbɔnzɛ́n e ɖo gbɛ̌ta lɛ́ɛ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, kpódó émí ɖésú mɛ tɔn ɔ́, kpódó mɛ ɖaxó e ɖo akpá émítɔn bɔ mì kpó é kpán ɖo alɔ dó wěma mɛ wɛ é ɔ́, lé din ɔ́, wǎ to e mi wá nyi nǔ sín ali nu ɔ́ lé, é byɔ́ owe ca mɛ ɖě din. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ è dó alɔ wěma mɛ énɛ́, bɔ é ka ná nyí oxwe gěgé tɔn ɖo fínɛ́ ɖé jí, bɔ é jɛ fí ɖé ɔ́, é bló xwe ɖokpó ɔ́, è nǎ nɔ jínjɔ́n ayǐ, bó ná nɔ dó agbɔ̌n do zaan. Nǔ e mǐ bló káká xwe ɖokpó fó é ɔ́, nǔtɛ́ gbán, nǔtɛ́ nyɔ́, nǔtɛ́ jɛ kɛ́n ɖokpó, étɛ́ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná sɔ́ bó fɛ́ kɔ́ sín bó bló ɖó, bɔ hweɖěvonu sín nǔwiwa mǐtɔn e mǐ ná bló é ɔ́, é ná sixú kpɔ́n te hú gǎn e mǐ bló jɛ nukɔn é ɔ́, è nǎ nɔ lin ta mǐtɔn xwewú xwewú tɛgbɛ ɖ'é jí, bónú ɖěvo e ná nɔ jɛ fínɛ́ é ɔ́, é ná nɔ kpɔ́n te hú gǎn e è ko bló wá yi é. Hǔn, kplé ɔ́ ɖěvo tíin din bó nyí Aflíka énɛ́ ɔ́ tɔn, bɔ è nǎ sixú bló ɖo wǎ to e mi wá nyɔ́ nǔ nyi sín ali nu ɖo abɔxwísun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn ɖo Addis-Abeba. Hǔn dɔ̌n wɛ nukún lɛ́ɛ bǐ kú zín dó din, yě yi kplé mɔ̌hunkɔtɔn bó tó gbɔn ɖě bónú mǐ se jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mǐ ná se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Xó ɖěvo ɖo fí bɔ mǐ ná ɖɔ nú mi é ɔ́, é nɛ́ nyí mǐ kan xó byɔ́ toví tosi lɛ́ɛ ɖó xóta ɖé jí, gbɛtɔ́ ɖokpó sixú ná yí axɔ́ ma ɖu a? È sixú nyí gbɛtɔ́ lě bó ɖo te, bó ɖo yiyi wɛ, bó ɖo wǐwá wɛ, bó ɖo nǔ wa wɛ, bó ná gɔn axɔ́ ma ɖu a? Nǔkanbyɔ́ xwetɔn nyí bɔ mǐ zɛ. Mǐ kan xó byɔ́ toví tosi kléwún lɛ́ɛ, bɔ xó e ɖɔ é ɔ́, mi ɖésú mi ná ɖótó. Mɛ si nyɔ gbɛmɛ sama lɔ kɔn. Même si mɛ ɔ́, mɛ tɔn lɛ́ɛ tɛ ɖó rein solide ɔ́, bó ɖu kpo n'i ɔ́, é gbɔn kpo n'i, ɖésú jɛ́n ná xo gbɔn, má ná ɖu ɔ́, é ná nya kwɛ́ n'i. Mais parce que business lɛ, business ɖě bló a ɖe ɔ́, ní a ma ɖó capacité bó ná nya kwɛ́ ɔ́, bó ná bló ǎ, bó ná nya kwɛ́. Bon, ní mɛ ɔ́ ɖu axɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ nɔ wa vie ǎ. Peut-être. Ní a jɛ nyí ajɔ̌watɔ́ alǒ azɔ̌ ɖěbǔ watɔ́, ayi ɖé lɛ́ɛ nɔ wá hɔ́n, bɔ azɔ̌ ɖé wa a ɖe alǒ ajɔ̌ ɖé wa a ɖe ɔ́, é ná wá dɔn we dó gǔdo ɖo fí ɖé lɛ́ɛ. So bon, le fait ní azɔ̌ alǒ ajɔ̌ tɔn é ná dɔn we dó gǔdo ɔ́ cóbɔ a nǎ tunwun fí ɖě a nǎ sí wlí sín ɔ́. So par exemple nyɛ din ɔ́, azɔ̌watɔ́ wɛ nyí mì. Ganzɛ́n wɛ un nɔ bló. Un ka ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, ayǐ nɔ hɔ́n bɔ un nɔ wá azɔ̌mɛ, bo nɔ wa azɔ̌, bo nɔ mɔ kwɛ́ ganjí. Ayi ɖé lɛ́ɛ ko nɔ wá hɔ́n bɔ un nɔ wa azɔ̌, é nɔ dɔn mì dó gúdo, parce que azɔ̌ wa un ɖe mɔ̌ gan ɔ́ mɛ nɔ nyí azɔ̌ wa ɖé ná su. Nyí azɔ̌ wa ɖagbe bɔ ná wa azɔ̌, bó ná mɔ bénéfice gan ɔ́ mɛ. É wɛ nɔ zɔ́n bɔ é wɛ nɔ créer axɔ́. Ayi lɛ́ɛ ko nɔ lɛ́ wá hɔ́n bɔ a nǎ wá azɔ̌mɛ, bó ná mɔ azɔ̌ wa ɖagbe, bó ná wa azɔ̌, bó ná sɔ́ dó axi ɖagbe mɛ lɛ́ɛ. Axɔ́ ɖě a ɖu ɖ'ayǐ ɔ́, a hɛn ɔ́ a lɛ́ vɔ́, a nǎ lɛ́ wá mɔ ɖó tɛn tɔn mɛ. Axɔ́ɖuɖu ɔ́, bon, mi sí gbɛ ǎ. Nǔ ɖěbǔ ɖé wa a ɖe ɔ́, é ɖó ná dɔn we dó gǔdo ɖo tɛn ɖé lɛ́ɛ mɛ tɔn. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ te dó mɛ, xó lɛ́ɛ nɔ nyi xó ǎ, nǔ e nyí xó bó jɛ mǐ sí bó nyí Fɔngbe mɛ tɔn hwemɛ din tɔn. Mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́ kpowun, bó sa Toussaint, é wɛ nɔ nɔ gúdo bó sɛ nǔ lɛ́ɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ dó nyí ɖó ganjí. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Fɔngbe gan ɖěvo ná xo ɖo sɔ, se a.